پنٕنۍ زٮ۪و، پنٕنۍ کتھ وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن میانہِ طرفہٕ لولہٕ بوٚرُت تہٕ مایہِ بوٚرُت سلام۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ اللہ تعالیٰ تھٲوۍنو صحیح سلامت۔ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ زانان چھِو زِ پٔتمیو کینٛہو ویڈیو پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ زان دِوان کٲشرٮ۪ن صوٗفی شٲعرن ہٕنٛز۔ پتھ کُن کٔر مےٚ کینٛہن صوٗفی شٲعرن ہٕنٛز کتھ تہٕ تِہنٛز دِژٕم مۄخصر زان۔ اَز دِمہٕ بہٕ بیٚیِس أکِس شٲعرٕ سٕنٛز زان، ییٚمِس ناو چھُ لسہٕ خان فِدا۔ لسہٕ خان فِدا صٲبس متعلق کرو اَز زان حٲصِل۔ غلام رسول خان المعروف لسہٕ خان ٲسۍ فِدا تخلص ورتاوان۔ مٲلِس اوسُکھ ناو محمد جبار خان۔ قٲضۍ محلہٕ اسلام آباد زاے یِم 1893 عیٖسوی منٛز۔ گۄڈٕ کٔرٕکھ مقٲمی مکتبس منٛز دیٖنی تعلیٖم حٲصِل۔ ڈبہٕ تل سرینگرُک مامہٕ صٲب سراج اوسُکھ مُرشِد۔ خان صٲبنہِ شٲعری چھِ مُختٔلِف طرح۔ تِمو چھِ سِری شٲعری سۭتۍ سۭتۍ جمٲلی شٲعری تہِ کٔرمٕژ۔ تِمو چھےٚ مثنوی گُلِ بکاولی تہٕ گُلزارِ حقیٖقت لیٖچھمٕژ، یِمہٕ پننہِ نوعیت چہِ خاص متصوفانہ مثنوی چھےٚ۔ خان صٲبس ٲسۍ کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن طرفاتن منٛز عقیٖدت مند تہٕ مریٖد۔ لسہٕ خان فِدا سپٕدۍ 29 اکتوبر 1965 عیٖسویَس منٛز رحمتِ حق۔ تِم آیہِ اننت ناگ اچھول اڈس نکھے دفن کرنہٕ۔ تِہنٛدِس روضس پٮ۪ٹھ چھِ پرٛٮ۪تھ ؤریہِ امی دۄہ وۄرُس لگان، ییٚتہِ تِہنٛدٮ۪ن عقیٖدت مندن ہٕنٛز رٕج لگان چھِ۔ مِثالہِ پٲٹھۍ نیٖتو لسہٕ خان صٲبُن یہِ کلام۔ لٔتی گوشن ژٕ کر یارس صدا میون، ستی ہاوس تہٕ باوس کیٛاہ مُدا میون۔ ہلالِ عید چھُم پیغامِ دلبر، خیالِ دیدہ منظوٗرِ خۄدا میون۔ اصوٗلِ عشق اندر بے نِشٲنی، نزوٗلِ غیب چھُے راہِ مُدا میون۔ ادائے فرض دٲیِم کر بہ درگاہ، سرائے لا مکاں از ابتدا میون۔ لبابِ جامِ ساقی مظہرِ دل، ادابِ عاشقانہ اقتدا میون۔ مُرادس مطلبس واتُن چھُ اِمکان، ارادس تٔمۍ سٕنٛدِ زُو جان فِدا میون۔ بہ زیٖنت تہٕ خاکِ آدم کوٚرُن روشن، ازیٖنت آسمانن پٮ۪ٹھ نِدا میون۔ دۄہے چھُم نو بہ نو پیمانہٕ چاوان، یِہوے دِلدار از دل کر جُدا میون۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ أمۍ سُنٛد واریاہ کلام یُس زن سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر چھُ۔ لسہٕ خاننہِ شخصیت تہٕ تٔمۍ سٕنٛدیو نظریو چھُ واریاہ اختلافِ راے پٲدٕ کوٚرمُت تہٕ دۄیہِ پھِرِ چھُ جیل تہِ آمُت سوزنہٕ۔ لسہٕ خانن چھِ ژور مثنوی لیٖچھمٕژ۔ گُلزارِ حقیٖقت، گُلِ بکاولی، قصہ شاہ بہرام، قصہ چہار درویش تہِ چھِ لیٖچھمٕژ۔ مُختٔلِف صوفیانہ حالن ہٕنٛز تمثیٖلی باوتھ چھِ گُلِ بکاولی منٛز دِلچسپ اندازس منٛز آمٕژ پیش کرنہٕ۔ یِہے چھِ لسہٕ خانٕنۍ ساروی کھۄتہٕ مقبوٗل مثنوی۔ یۄدوے بیانس منٛز چھِ رِوٲیتی انداز، مگر کُلس پٮ۪ٹھ چھِ اَمِچ حکایت اَکہِ مربوٗط اِستعارٕ رٔنگۍ پرن وٲلِس مُتٲثر کران۔ گُلِ بکاولی تہٕ سیف الملوٗکس عشقس تہٕ تلاشس منٛز چھُ پرن وول پانہٕ تہِ اکھ روٗحٲنی سفر طے کران۔ لسہٕ خانن چھِ مثنوی علاوٕ وژن تہٕ غزل تہِ ؤنۍمٕتۍ، یِم اَز تہِ مقبوٗل چھِ۔ یہِ ٲس مۄخصر زان لسہٕ خان فِدا صٲبٕنۍ۔ أزکِس یتھ ویڈیو لیکچرس منٛز گوٚو یُتُے۔ بیٚیہِ سپدِ تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات اکھ بیٛاکھ پیشکش ہٮ۪تھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ خۄدایس حوالہٕ۔